Ассаламу Ӏалайкум. Дуккхаммо а хоатту, шен бозбанчалш даийна хилча, я шен бозбанчалш малийна хилча, шен кийрахь, шен желудок чохь бозбанчалш хилча, шен муха хуур ду олий. Бозбанчалш даийна хилча, я бозбанчалш малийна хилча, кийрахь, я желудок чохь бозбанчалш хилчахьа, оцу адамийн корта луш хуьлу. Меженаш тхьуза дуьйлу, пӀелг буьхьигаш тхьуза дуьйлу. ДӀа иштта даиман цхьа ан иккхина санна гӀорта паргӀат ца хеташ, гӀорти чохь тяжесть лаьтта. Левый белш, ан иккхина санна цхьа паргӀат ца хеташ, наггахь лазар хаалуш, левый белш иштта сагатдеш хуьлу. ТӀаккха цхьа а бахьана доцуш, иштта желудок чохь цхьа тошнота лаьтташ, иштта хан йогӀу цунна. Изжога латта, изжога латта йиъна, иштта хӀара аьлла хӀума йоцуш, изжога лаьтташ бала а хьоьгу цо. ТӀаккха иштта желудок чохь тяжесть лаьтташ, наггахь лазар болу хаало цунна, наггахь тяжесть лаьтта цунна, желудок даиман цхьа дӀалаьцна лаьтташ санна паргӀат ца хета цунна, иштта и симптомаш хуьлу. ТӀаккха боьрша стаг валахьа, с правой стороны гай долчохь наггахь лазар туху цунна, зуда ялахьа, с левой стороны наггахь лазар туху цунна, гай долчохь лахахь, с левой стороны аьрру агӀор лазар туху цунна. ТӀаккха зудчун шен отдельно жима алсам симптомаш хуьлу, нагахь санна къаьсттина доьзал ца хилийта, Доьзал ца хилийта. И цуьнан кийрахь долу бозбанчалш, цуьнан желудок чохь долу бозбанчалш именно доьзал ца хилийта аьлла, доьзал таса ца балийта, доьзал ца хилийта аьлла, если нагахь санна цунна дина далахь и бозбанчалш, тӀаккха вай хӀинцца вахье гарина йолу симптомаш хуьлу цуьнца, тӀаккха обязательно ша еш хила аьлла дац и зудчуьнца я стагца, тӀаккха факт иштта дуккха йолу симптомаш хуьлуш хуьлу бозбанчалш даийна волу, малийна волу стаг, адамийн, масалан. Цу кепара нагахь санна и даийна долу я малийна долу и бозбанчалш именно доьзал ца хилийта аьлла дина далахь, цуьнан шен отдельно жима алсам симптомаш хуьлу и зудчун. Вай ма-аллара, аьрру агӀор наггахь иштта лазар тухуш, с левой стороны лахахь гай долчохь иштта лазар детташ хуьлу иза, цӀонгал лахахь лазар тухуш хуьлу иза, цӀонгал лахахь цхьа тамашийна йовхо лаьтташ, цхьа тамашийна Ӏийжош, къийзош, иштта цхьа тамашийна иштта и симптомаш хуьлу и зудчун. ТӀаккха гӀенах бераш го цунна, тӀаккха суьйренга яьлча, къаьсттина дегӀ духий, цхьа тамашийна дегӀ духий, иштта цхьа дегӀа хьал чӀогӀа хийцало цунна, суьйренга яьлча, после малхбузламаза. Иштта и симптомаш хуьлу къаьсттина доьзал ца хилийта дина долу бозбанчалший. Ткъа и симптомаш йолуш лоьре агӀора дарба ца долу и зудчунна, и симптомаш йолу зудчо обязательно шена Къуръан царний дарба лелош, от порчи желудка очистка еза, полная очистка хила яллалц. ТӀаккха иштта лоьре агӀор карош хӀума доцуш, и симптомаш йолу зуда обычно даиманна доьзал ца лоцуш, доьзал лаьтташ, доьзал кийрара дӀавуьйлуш, кийрахь ца лаьтташ, тӀаккха иштта бала хьоьгу цара, гадаме доьзал хала атта лаьтташ, кийрахь ца лаьтташ бала хьоьгу цара. Иштта и симптомаш елахь зудчо, цу агӀор бала хьоьгу. ТӀаккха цу кепара даиманна, масалан, кхидӀа общий симптомаш ю вай юьйцуш, боьрша стегий, зудчуний хила йиш йолуш, кийрахь бозбанчалш даийна хилча, малийна хилча, желудок чохь бозбанчалш хилча, кхидӀа хуьлуш йолу симптомаш юьйцу вай. ТӀаккха даиманна цхьа шен лаам боцуш, даиман цхьа хӀуманна коьрто ойланаш еш, даиман ойланаш еш санна, масалан, иштта состояние ю цуьнан коьртехь, хӀара ю, хӀокхунна еш ю я оцунна еш ю аьлла, тӀаккха цхьа билггал яьлла, цхьа билггал хӀуманна еш ойла а ца хуьлу, со стороны хьаьжча цхьа занят бу-кх цуьнан корта, даиман занят бу-кх цуьнан корта, цхьа хӀуманна ойланаш еш санна, цхьа контуженный волуш санна, даиман иштта, масалан, коьртехь бала а хуьлу цуьнан. ТӀаккха цхьа юкъ-юкъара наггахь зрение гӀеллуш санна хеташ, зрение гӀеллуш санна, секундашна зрение дӀайолуш санна хеташ, иштта и моменташ хуьлу цуьнан. ТӀаккха иштта коьрта чохь гӀовгӀа а лаьтта цуьнан, коьрта чохь гӀовгӀа лаьтташ хуьлу иза. ТӀаккха цхьа раз олий цхьа моментана, иштта наггахь бӀаго хьоьжуш, иштта и хӀума хуьлу цуьнан. ТӀаккха иштта даиман цхьа наб йичи, яам йичи, даиман дегӀ деза лаьтташ, дегӀ деза лаьтташ, дегӀ деза лаьтташ, даиман иштта и симптом хуьлу цуьнгахь, тӀаккха шен лаам боцуш настроение, шен лаахь ца лаахь настроение хийцалуш, чӀогӀа оьгӀазло меттах йолуш, юха меттах воккхуш, иштта цхьа и моменташ хуьлу цуьнан, хила йиш ю цуьнан. ТӀаккха иштта когаш лозуш сагатдеш хуьлу иза. Иштта и симптомаш хуьлу, тӀаккха дегӀа тӀе петтанаш ду, кегий суьрхаш ду, хаа йиш ю. ТӀаккха иштта и симптомаш хуьлу, масалан, дегӀаца хаалуш еш. Ша еш хила аьлла дац, царах коьрта кхо-йиъ симптом, масалан, кхо-йиъ, царах кхо-йиъ симптом ярий елахь а, билгало ю от порчи желудка очистка еш хилар, корта луш хилар, желудок хаалуш хилар, тӀаккха пӀелг буьхьигаш тхьуза дуьйлуш хилар, левый белш сагаттар, гӀорти чохь тяжесть латтар, иштта дегӀ деза латтар, иштта цхьа йиъ-пхи симптом тоьаш ю, от порчи желудка очистка еш и адам хилар, билгало хилар. Иштта и хӀума ду. Масалан, эц, юха эц симптомаш санна, царна гӀенах гуш лу гӀенаш, ша деш го аьлла дац, цкъа гина, шозза гина, иштта хӀара гӀан го царна, масалан, текхарг гуш, я жӀаьла гуш, хи гуш, хиш гуш, белла нах, кешнаш, жижигаш, чӀерий, гезгнаш, хьаннаш, наггахь цицкаш го, цхьацца насекомиш го, яам гуш гӀан го, яам яа гӀаьча, яам юуш гӀан го, даппа олу гӀенах яам юуй, самаволу вуьзна санна, хаза нехан санна вуьзна санна, баккъал яам йичахь хуьлуш йолу ощущениш йолуш, наггахь цхьаверг самаволу, тӀаккха иштта симптомаш хуьлу, масалан, гӀан-набарца. Иштта и симптомаш хуьлу бозбанчалш дина волу, бозбанчалш даийна волу, малийна волу, кийрахь, желудок чохь бозбанчалш долу стаг, иштта и симптомаш хуьлу. ТӀаккха цундела иштта симптомаш йолу адамийн, по ходу, медицинский агӀор цуьнан галдолуш долу хӀума хӀун ду аьлча, поджелудочный галйолу цуьнан, тӀаккха щитовидка именно и симптомаш лаьтташ, иштта порча даийна волу, малийна волу стаг, по ходу, медицинский агӀор цуьнан галдалийна стаг хӀун ду, галдолуш стаг хӀун ду, дика хууш дела, тӀаккха поджелудочный галйолу цуьнан, тӀаккха язваркаш гучуйийла цуьнан, хӀара щитовидка галйолу цуьнан, тӀаккха цхьацца коьрта чохь кисташ гучуйийлало цуьнан. Иштта и, по ходу, иштта медицинский агӀор и проблема гучуйолу эцу адамийн. Дала гӀо дойла, Дала дарба долуьйтийла, Дала Ӏалаш дойла вай.